Oh, chì bella roba chì ci hè quì, uè. Ah, uè, Pasqualò. Belli chì cari quì. Ma metti in tuttu i capelli, uè, cusì. Ma fà a lista di nozze, bonghjornu, eh. A lista di nozze, pà i sposi, eh. A ritirata. Ùn ci hè tanti soldi, eh. Servizi quì, eh. Ti piace? Turchinu, cumu ti piace à tè? Cusì, abbiamo anche un caffè, oh, sì, sì, tuttu quì, poi sì, sì, allora eccu una bella vita cù Pasqualò, t'hà da fà da manghjà, i belli piatti, eh? Micca veru? Oh, chì bellu. Guarda. Allez. No, ma dai, iè, mettiti puru quì in a lista. Dì, chì vole? Oh, ma pagemu micca noi, allora. Sicura, la zia? Ti detta qualcosa? Ma una rigalata qualcosa? Iè. No, guardami chì prezzi, metti cristalli, porcellani, tuttu affari cusì. Va bè? Eh? Allez, andemu, allez, allez, tuttu. Iè, iè. Allez, allez, allez. À a prossima. Picca, picca, poi a fà. Appena due, fà chì vergi, dai. Oh, dai. Ah, quì sù, quì di noi, Pasqualò. Ah, quì sù ci vole. Attenta à a prima notte, perchè cum'è chì i muti ci n'hè in paese. Oh, Madonna. È po Zezè, Zezè. Ùn hè micca scignolu, dicu eiu. Oh, no. Chì belli frutti quì, è quì ci hè sempre bella roba. Bonghjornu, a me zitella. Cum'andemu? Va bè. Ma ci hè appena di rigore, papà. Va bè. Ah. Bonghjornu, bonghjornu. Quì sò i sposi, s'anu maritati. Zezè, Pasqualò, sò belli, eh? Sò belli. U matrimoniu s'avvicina, nè? U matrimoniu s'avvicina. Allora, u cuncettu, ci hè appena à leghje, eh? Tuttu ciò chì tù sbaglisci appena, eh? Appena. Allora, sinnò, ùn ci vò più, allora, va bè, lì, eh? Micca veru.